Pathen in phat pha eipeh kit uvin, tuni nilhah jong kaikhom ho damna eipeh uva, mi hijat a houin theng ho hin jon thei a damna eipeh jiuvin, Pa Pathen thangvahna eipeh uvin, chule tuni khanglai hon vachoi la ngaitah in sahpeh uvin, ka thu message toh jong neokhat akinai thim in ahile, ka kipah in amaho chunga jong kipa thu kahin seiyin. Tu jingkah a chun Hosanna ahilou ahile, Palm Sunday hi ipi bol a, Palm Sunday a thil lhung ho hi ipi jeh a lhung ham ti hi ina sei uvin. Palm Sunday a thil lhung ho hi themgao ho thusei ho guilhunna ding. Hiche chu ipi bol a guilhung ham iti ahile, Juda te in Jesu Christa chu Messiah, Jesu Christa ahilouleh Israel te, Juda te lengpa hi ahet theina diuva hiche thilsoh ho soh ahi ti thu, ina seikhom uvin. Juda te in Jesu Christa chu ipi bol a hitabanga melchihna tamtah aum jou nunga jong Jesu Christa ana kisan lou u ham iti ahile, Jesu Christa ahetchet lou jeh u ahi ti thupi mangcha in ina Pathen thu ina seikhom uvin. Tuni nilhah hin thupi lampang a jong hin kache go behseh poi, hinlah Pathen manchah aphatchom dan ahilouleh Pathen manchah thei a i umna diu thulam joh kahin seinom in, hiche na dinga chun Bible chang mun khat hin sim inge katin. Tu jingkah a i simnau ban chu hin sim inge katin, Matthew bung 21, chang 6 a pat a hi, chang 6 a pat a kahin sim pat ding ahi. Matthew bung 21, chang 6. Hin sim inge. Matthew bung 21, chang 6. Chuti chun aseijui teni chu ache lhonin, Jesun asei bangbang abol lhonin, sangan le sangan nou ahin puiyun, achunga apon u aphauvin, achunga chun Jesu atouve. Chuin mipi lah a atamjo lamdunga apon u aphauvin, adang sen theu bou alhamun lamdunga aphauvin ahi. Pathen in i Bible chang simnau chan cheh a dingin phatthei boh peh u hen lang, taona mang u hite. Ka kipah uve Pakai, ka taonau nei sanpeh a, tuni nilhah jong Pakai, na houin theng hin jon thei a, na sopite mi hijat Pakai, nangma na lungsetna na phattheina ka chan jeh uvin, na koma kipa thu seiyin na min theng ka thangvah u ahi. Tuni Pakai ka kikhopnau va, na cha hatlou lhasam hijongleng, na thu seiphong dingin hiche laiya houbung te ngansena ka chan toh kilhonin ka hung ding kit in Pakai, lungset tah in nangman na Lhagao Theng in nei umpi in lang, nangman nei panpi in lang, asei ding tu kei kahin, angailha ding ka sopi ho jouse Pakai, na thu het khamkham a ka seidoh ho hi Pakai, tahsa Lhagao a machalna, khantouna a ka nei theina ding uvin, Lhagao Theng umpina le panpina ngaichan, hicheng se chu thisan a i lhatdoh pau Pakai Jesu Christa min in ka thum in ahi. Amen. Ka sei ma bang uvin tuni nilhah hin Pathen manchah, Pathen manchah hi eiho vangphatna ahi dan hi i seinom uvin. I vet na ahile, sangan chu Jesu chunga atou va chun, sangan chu loupi tah in Jerusalem alut in ahi. Sangan chu ipi bol a, hitabanga loupi tah a Jerusalem a lut thei ham iti ahile, achunga tou Pakai Jesu Christa jal a chu sangan chu loupi ahi. Tuni nikho hin mi tamtah in Pathen manchah thei a i um pau hi kiletsahna ahilouleh, ahilou lam in i lauvin. Ahinlah Pathen manchah thei a um kiti hi eiho vangphatna ahi. Bible College ka che lai a chun, ei jong chapang cha a kiche ahi jeh chun, ka lunggel a chun, Pathen a dinga hi thil loupi tah pe dan in ka kigel in. Ajeh chu ei jong, ka lunggel a chun ei jong i loi ho, i loi le pai ho banga nopsahna, leiset nopsahna, hiche ho a hi kithanom tho a hijongle, Pathen a dinga ka hinkho ka pe ti hin ka gel in ahile, ka hinkho a hin kipana aum ji poi. Kaloi le pai ho umchan kavet tengle kathangse jin. Kaloi le pai ho alolhin kamu tengle, abang le kahinkho hin nopna khatcha aumpon. Kahinkho a hin Bible kasim sunga genthei hahsatna hung lhun ji tengle Pathen koma kakiphin in. Kahinkho nanga dinga kapeh a ipi bola kahinkho a hi, hitabang hahsatna hi, ahiloule hibanga hi nei engbol ham ti hin kahinkho a hin kakiphin in. Hiche lai sung sese a chun kahinkho a hin kipana khatcha kamupon ahi. Aphatsen Pathen koma kakiphin in, aphatsen Pathen, hiti chun Pathen toh kina ti ding ham, hitin Pathen question kabol jingin ahi. Ahile Pathen in nikhat eingel lohsah chu ipi ham iti ahile, kakiven, houin kakaikhomna uva chun kahung kiven ahile, miho chu, Bible sim dang ho chu ivetna hile, talent ahao mama jeng uvin. Loikhat chu lasa them tahtah um uvin. Loikhat chu music them aum uvin. Loikhat chu thu milah a asei jongle nal jeljel um in. Ei chu iti ahile bolthei kinei lou. Mipi a ipan chu ithepna pen hi jeng. Milah a igadin le la iti kithing lih go jeng. Lasa di ti le la ithei lou. Kahin kagel gel a hichea Pathen in eikigel lohsah chu, ipi hi kakiletsahpi ham? Pathen a dinga ipi hi kapeh a, hibanga kiletsah kahi ham, ti hi eikigel lohsah in. Hichea thah a eikigel lohsah chu ipi ham? Pathen a le Bible sim dingin ana kipe lou hileng, tuni nikho a hin, hiche mun chom chom ma kathilmu ho jong hi mulou ding, ahiloule kahinkho hi chavai tah, mi ima, mi musit, mi theida, ahiloule mi vetda hinkho kaman ding ahi. Hinla Pathen in, Pathen a dinga kakipeh pa hi, ken Pathen kapeh a kakigel jing lai ahi. Pathen joh hin eihuhdoh a, Pathen joh, Pathen natong thei a kaum pa hi, Pathen manchah thei a kaum pa hi vangpha kahi joi ti kahin kihetdoh phat in, hichea pat chun koima hung kathangse pon, kahinkho jong nomtah in kamang tan ahi. Tulai eiho Christian te jong mi tamtah hin Pathen in eimanchah tengle kiletsahna, ahiloule kei bolthei ahi, kei jeh ahi ti hin hinkho iman jiji u hin, Pathen na itoh jing lai u, ahiloule Pathen manchah ihi jing lai uvin jong kipana hinkho akimang ji pon ahi. Sangan chu Jesu Christa in aseijui ho koma gapui uvin atia chun, ana nom hih jongle, sangan chu nom hih jongle Pathen thilgon chu chelha thotho ding ahi. Jesu Christa chu Jerusalem a lut thotho ding ahi. Pathen tohgon hi nang le kei jaolouva jong guilhung thotho ding ahi. Bijang houbung hi nang le kei jaolouva jong Pathen in khangtou hen atiloule, ati ahile khangtou thotho ding ahi. Ahinla hiche Pathen tohgon a manchah a ium pau chu ivangphat nau ahi. Ken bol hih jongleng Pathen in midang khat amanchah a abol thotho ding ahi. Midang manchah thei ahina laiya, Pathen in kei ima hilou khat eimanchah thei hi kavangphai tia hi ihet thei tengle, hichea chu Pathen a hi kipana um ji ahi. Elijah Pathen koma akiphin a, Jezebel in tha dinga akiphin a chu, ama hin Pathen, milim thempu ho toh koi Pathen joh dih jam tia kinel uva, kitet uva, milim thempu ho tamtah tha a bol pha mama kisa a, ahunga, ahile Jezebel in ahin tha got phat na ajam a, Pathen koma akiphin in, Pathen kei bou kaum tai atin. Ahinla Pathen in ipi ham adonbutna? Keiman mi sang sagi val kanei nalai atipeh in ahi. Tuni nikho a isei nom u chu ipi ham iti ahile, Pathen in manchah thei a einei pau hi ivangpha uve. Nang umlou, kei umlou hijongleng Pathen in atohgon ho chu chelha thotho ding ahi. Nang Pathen manchah thei louvin, Pathen in namangcha hih jongle midang khat amanchah a, Pathen in abol got chu abol thotho ding ahi. Hiche jeh a chu Pathen manchah thei a um kiti hi manlutah ahi. Sangan chu, sangan chu vang, avangpha mama jeng ahi, Pathen manchah a um jeh chun. Hiche jeh chun ama jong ahinkho ima hilou, sangan mi musit pen hijongle Pathen manchah a um jeh chun choisang in aum in ahi. Tujing tuni nilhah a isei nom u chu, Pathen manchah thei a um kiti hi vangphatna ahi. Ahi a le Pathen manchah thei a ium theina ding uvin thil thum isei nom uvin ahi. Sangan hinkho mangcha a kona Pathen in mi jouse hi amo manchah chah ahipon, ahinla Pathen manchah thei a um ho chu Pathen in amanchah jo ahi. Sangan jong chu Pathen in amo manchah ahipon, manchah thei a ana um jeh a chu Pathen in sangan chu amanchah ahi. Tuni nikho a hin, ihinkho uva hi Pathen manchah kiti chu vangphatna ahi a ahile, Pathen manchah thei a hi hinkho iman u apoimo in ahi. Hiche jeh a chu Pathen manchah thei a hinkho iti i man diu ham? Akhatna a chun, kineosahna hinkho. Sangan kiti hi kineosahna avetsah in ahi. Ajeh chu sangan kiti hi gancha lah a jong mi jousen amusit. Van ho pole, ahilouleh soh banga kibol khat ahin. Hitabanga kineosahna, kineosah ahi jeh a chu Pathen in amanchah thei ahi. Christian hinkho a jong, eiho jong Pathen in eimanchah ding, Pathen manchah thei ihi nom uva ahile, nachihna, nathepna, nangma talent, nangma a nakisonna sanga chu kineosahna hinkho naman a ahile, Pathen in eimanchah thei ding u ahi. Ima bol thei neilou, sangan chu i vet na ahile, sangan jeng jong chu imacha koiman aman kha nailou atin ahi. Hiti chun ima bol thei jong nei nailou, van pu thei jong hi nailou, koiman aman kha lou ahi vanga chu Pathen in akineosah jeh chun Pathen in amangchan ahi. Tunia jong Pathen manchah thei a um apoimo pa chu, eima bol theina, eima talent ho sanga jong kineosahna hinkho naman a ahile, Pathen in namanchah ding ahi. Peter khatna bung 5 chang 5 a chun ipi asei em? Mi kiletsah ho adoudal in, mi kineosah ho alungset e. Pathen in kiletsah kiti hi ahot dan Bible a kichen tah in imu uvin ahi. Jesu Christa, Pakai Jesu Christa, leiset a ipi bola hung um, hung ham iti ahile, eiho huhdoh ding jong ahi nai. Ahinla leiset a hinkho aman hi ipi bola Jesu Christa in hinkho eiho banga hung hing ham iti ahile, tahsan chate in Jesu Christa ahinkho manpa i vetton theina ding uva hinkho ahung man ahi. Jesu Christa hinkho i vet na ahile, kineosah tah in hinkho amangin ahi. Ahile, i Pathen u ahilou, i Master pau Jesu bon, kineosah tah hinkho aman a ahile, eiho, anungjui ho, aseijui ho, ibola kiletsah tah hinkho i man diu ham? Pathen in kineosah ho bou hi adei in, Pathen in amanchah nom ahi. Tunia na hinkho a, bol thei tamtah nei jongle chun, Pathen a dinga manchah thei tamtah nei jongle chun, kineosahna hinkho nanei masang se Pathen in namanchah dih lou ding ahi. Jakob bung 4 chang 10 a chun ipi asei em? Pakai mitmu a kisunem un, chutile aman nachoisang ding ahi. Pathen mitmu a, Pathen min a kisuneo tah a hinkho mang ho chu Pathen in achoisang in ahi. Sangan jong chu Pathen min in kineosah tah in adei dei in abol in ahile, mipi lah a pon apha peh uvin hiti chun leng bangin sangan hitabanga akisuh loupina hi aum pon ahi. Ajeh ipi ham iti ahile, akineosah jeh ahi. Tuni nikho a jong, eiho jong kineosahna hinkho, kineosah tah a Pathen koma i um u ahile, Pathen in phat khat tengle eichoisang ding u ahi. Ahinla Pathen mi man tamtah ho hi ipi ti ham iti ahile, Pathen in eimanchah tengleu, Pathen in eimangcha a thil kidang tahtah iboldoh tengleu, kiletsahna kiti hi ahung um nom kit jin ahi. Eijal a houbung ahung khantou, eijal a thil tamtah ahin boldoh tengle, hiche a chun eibol theina a kisonna, eima a kisonna hinkho hi ahung um nom jin ahi. Saul jeng jong chu, leng Saul jeng jong chu i vet na ahile, leng ahi til a chun Pathen thu thu in anung in, ahinla leng ahung hi hi a chun ama a kisonna ahung um in, hiche phat chun Pathen thu nun sangin ama lunggel chu dihsahna ahin nei tan, ama lunggel, aman hiche kibol jo le phante, Pathen thu sanga chu kei bol ding hi apha joi tia hi lunggel ahin nei phat a chun Pathen in adalhah jon ahi. Adalhah lon ahi. Tulai eiho jong mi tamtah Pathen in amanchah mama ahi vanga, hiche manchah, eimanchah jeh a kiletsahna hinkho mang ho hi Pathen in adalhah ijat ham khat jong um tei ding ahi. Tuni hin, John Baptist chu ivet kit na ahile, Saul toh akile bul in ahi. John Baptist chun seijui tamtah anei in ahi, kiletsah thei mong ahi. Kiletsah nom jongle kiletsah thei ahi. Ahile aseijui teuvin, ipi ti dan a, nang nanem cheh cheh in, Jesu khu minthang cheh cheh a, Jesu khun seijui an hao cheh cheh ham ati ahile. John Baptist chun, kei hi anem cheh cheh ding kahi in, Jesu khu akhang toto ding mong ahi, atin ahi. Ahinla tulai tamtah, Jesu Christa sanga minthang nom jo, ahilouleh Jesu Christa sanga thunei jo jong akitam nom jin ahi. Hiche ho jeh a hi Pathen in eimanchah nom banga hi eimanchah thei lou ahi. Tunia Pathen manchah thei, Pathen a nahinkho a kona Pathen thutep ho guilhunna nahi nom ahile, kineosahna hinkho iman lou laisea Pathen in eimanchah thei lou ding u ahi. Anina a chun thungaina. Sangan chu Pathen in ipi bola amanchah thei ham iti ahile, min sangan chu min abol bang banga lunglhai ahilouleh mi bol bang banga hi bol jing ahi jeh a chu Pathen manchah thei ahi, thungaina. Thungaina kiti chu ipi ham iti ahile, Pathen thu he a, Pathen thu jui kiti chu thungaina ahi. Christian te a dinga poimo mama jeng chu ipi ham iti ahile, thungaina hi ahin ahi. Thungaina bei a hi Pathen manchah thei kihi louva, Pathen manchah thei, Pathen in amanchah nom ho chu thungai, ama thungai ho chu amangcha nom in ahi. Thungai kiti hin thil ni avetsah in, akhatna a chun Pathen ingailutna avetsah ahi. John bung 14 chang 23, 24 na a chun ipi asei em itile, eingailu a chun kathuhil anit ding ahi, atin ahi. Jesu Christa ingailutna, Pathen ingailutna ahile, Pathen thu ho hi kinit tei ahi. Ipi bola inu le ipa thu iman uva, inu le ipa ilhasiet sah nom louva, ipi bola inu le ipa eisol jongle inop lou sasa hijongle icheu ham iti ahile, nu le pa lhasiet ding inop lou jeh u, nu le pa ingailut jeh uva chu athu a inun u ahi. Nu le pa lhasietna hijing, nu le pa deilou lam banga hinkho mang jing kiti chun, kanu le kapa kangailui ti jongle angailut lou ahi. Nu le pa ingailut tengle, alhasiet diu kikicha, ahilouleh ipi ham alunghang kha diu kikicha, hitia chu nu le pa thu thu a hi inop louna lam lam hijongle kichon ji ahi. Iji a, ipi ji ham iti ahile, ingailut ji ahi. Tuni nikho a jong Pathen ngailu ho chun Pathen thu anit teu ahi. Pathen kangailui, Pathen cha kahi tia, Pathen thu nit mong mong lou, Pathen lungdei lama hinkho mang mong mong lou kiti chu um thei lou ahi. Jesu Christa in jong kichentah in asei in ahi. Eingailu hon kathuhil anit u ahi. Tuni nikho a Pathen cha eiho, Pathen kangailui iti nauva hin athu init u hinam? Pathen ngailu lou kiti chu Pathen in amanchah thei lou ahi. Tunia Pathen manchah thei ihi theina dinguva hi Pathen ingailutna angai in ahi. Pathen ingailut tengleu athu init uvin, Pathen thu inung uvin ahi. Anina a chun thununna kiti hin tahsanna avetsah kit in ahi. Thununna iti pa chu ipi ham iti ahile, ichenna ding, hoilai ilhun ding ham, hoilai, kahinkho hi kanu le kapan hiti bol in ati pa hin, hiche kabol hin ichan eilhut ding ham ti ihet lou vanga, inu le ipa itahsanna jal a ibol pa chu imu lou, ihet lou, i future ding ihet lou chan geiya itahsanna jal a thu kinung ji ahi. Thungaina kiti hi tahsanna ahi. Hebrew bung 11 na khu ivet le tahsanna alen tahtah ho asei in. Akhatna chun Abraham kana sei jing tan. Abraham chu father of the nation akitin ahi. Ipi bola father of the nation kiti ham iti ahile, amin hi mo chan chan ahipoi. Pathen in aga kou a chun, nopsahna ho, amun nom tah a um lai jong chu, gentheina mun jon ding, hoilai a che ding ham jong helou vin ahinla, Pathen atahsan jeh chun ahung in ahile, Pathen thu thu in anung in ahile, hichea chu father of the nation achang in ahi. Abana chun Noah akimu kit in, Hebrew bung 11 na chun Noah chu iga gel a ahile, hiche Noah a twisang alet masanga hi Bible a khu go ajui kiti khu kijih khalou ahi. Hichea chu go ju um ham umlou ham jong chu Bible in apeh lou jeh a chu kihelou ahi. Ahile hibanga khal um laiya, twi lhahsap laiya, twi hung len ding kiti, alen meimei jong hilou, leiset pumpi ahin chup ding kiti ho bang chu hahsa tah, tahsan hahsa tah ahi. Ahinla Noah in Pathen atahsan jal chun athu anung in ahi. Athu anun jeh chun, hiti chun ama le a insung mite ho huhdoh in um in ahi. Noah in Pathen thu ana nung lou hile, leiset a mihem ho hi suhmanga um maithei ahi. Thusim hi hung chom maithei. Ajeh chu mi jouse hi Pathen in asuhmang maithei ahi. Ahile Pathen in atha eisem diu ham ahilou a le ipi hung ti ding ham kihelou ahi. Ahinla Noah chun, omlou tah hijongle Pathen atahsanna jal chun, thununna hinkho aman jeh chun, ama jal a hi tua eiho hi Noah tu le chate ngen ihiuvin ahi. Noah jal a hi leiset a mihem ho hi mangthah lou ahi. Hiche chu ipi jeh ham iti ahile, Pathen thununna, Pathen thu anun jeh ahi, Pathen in Noah mangcha a hi thil loupi tah asem ahi. Tuni nikho hin, Pathen manchah thei ihina diuva hin, Pathen a thununna kiti hi apoimo mama jengin ahi. Abana chun, athumna a chun, manthei a um, ahilou ahile availability, English a chun akiti. Pathen in sangan chu ipi bola aman amanchah thei ham iti ahile, ama aphat ong, Pathen a dinga manchah thei a aum jeh chu ahi. Hiche manchah thei kiti hi ipi kiseina ham iti ahile, Pathen akhatna a koi, ahilouleh Pathen natoh athupi pen a koi kitina ahi. Tuni nikho a Pathen akhatna a nakoi a, Pathen natoh hi athupi pen ahi tia nakoi lou ahile, Pathen in ahin mangcha nom lheh jongle, adei banga ahin manchah thei lou ding ahi. Jesu Christa in seijui 12 anei. Ahinla, Bible themhon aseinauva chun, seijui 12 bou hi akou hilou maithei ahi, akitin ahi. Ajeh chu, Luke bung 9 chang 59 na a jong chun khangdong mi khat hi Pakai Jesu Christa in seijui dingin ana kouvin ahi. Kanung neijui in atin ahile, hichepa chun ipi asei em, kapa te gavui ta dinge atin. Jesu Christa in ipi asei em, athi ho chu athi hon vui nante atin. Ahinla hichepa hi seijui lah a apang pon ahi. Ahinla Jesun seijui dinga akou ahi. Ipi jeh ham iti ahile, hichepa hin Pathen natoh sanga chu thil chom chom ho chu agel thupi jo jeh a chu, Pathen in mangcha nom jongle amanchah thei lou ahi. Seijui dang ho chu veleu hen, tekahna dinga Peter ho tabang chu nga tamtah aman uvin. Ahile Jesu Christa in Peter koma neijui in ati a chun, Peter in, Pathen nakhongai ta din, hiche ka nga man hoi apamai vale ka inkote kathah peng katin, aneh holna ding uvin hiche beh ana kijoh leu ati pon ahi. Peter in Jesun neijui in ati chun Peter in ima seilouvin ajuiyin ahi. Hiche chu ipi jeh ham iti ahile, Pathen natohna, ahilouleh Pathen hi akhatna a akoi jeh a chu thildang ho sanga chu Peter in imacha seilouvin ajui jingin ahi. Hiche anga juh, juh lou chu Pathen in, ipi ham, a insung mite akivahna ding ho chu ana boipi thou ding ahi. Ahinla adeipa chu, hiche thil ho sanga Pathen akhatna a agah koi uva, Pathen natoh thupi joh a agah koi pa chu Pathen in adei ahi. A inkote, Peter inkote, an ngol in athi tauve ti akija deh pon ahi. Ajeh chu Pathen in a inkote jong, aneh ding ho jong apeh jing thou ahi. Ahinla Pathen in eiho a kona adei chu ipi ham, Pathen akhatna a akoi pa chu Pathen in adei ahi. Tuni nikho a jong Pathen manchah thei, Pathen in eiho hinkho a kon hin thil loupi tahtah eibolsah nom uvin ahi. Hiche ibol doh theina ding uva, Pathen manchah thei ihi theina ding uva, apoimo chu ipi ham iti ahile, hiche aphat jouse a Pathen a dinga bol dinga kimansah a hinkho manpa chu ahi. Pathen ipi neibolsah nom am, Pathen nangma deilam bangin neimangin, iti thei tengle Pathen in eimanchah thei u ahi. Ahinla mi tamtah iboinau chu ipi ham, Pathen deilam a man sangin, Pathen joh hi eima deilam in akimang got jin ahi. Eima thanopna lama Pathen in hiche sang hen, Pathen in kamelmate eijopi hen, Juda ho banga jingkah a isei ma bang uva, Pathen in Meitei ho a kon in chamlhatna eipe jo hen, Pathen tohgon ipi ham ti sanga, hiche joh hi Pathen in abol ding ahi tia, eima deidan a Pathen joh hi ibol jiuvin ahi. Hiche jeh a hi Pathen manchah thei kihi jilou ahi. Tuni nikho hin, Palm Sunday nikho a, sangan, mi jouse musit, mi jousen suhman a aman, hitobanga gancha lah a jong gancha noinung pen, miho jousen pon apha uva, ahilouleh loupi tah a Jerusalem ipi bol a alutsah u ham iti ahile, achunga Jesu Christa atou jeh ahi. Tuni nikho a jong, eiho jong, mi musit hiu tin, mi bangin hetna, chihna, thepna neilou, mi bangin talent neilou, ahilou ahile, mi bangin haona neilou hijong leu hen, Pathen manchah thei a i um ahile, mi musit ihi lou ding u ahi. Pathen manchah ho, Pathen a kitah tah hinkho mang ho hi, koiman amusit ngam pouvin ahi. Ipi bola mi musit na i um jiu ham, i kitah nau jong kitah jou tahtah lou. Hitia chu Pathen i hou nau a jong, a 100% a i hou ngam ji lou jiu ahi. Hitia chu, abang le kitahna kimang, abang le kitah behseh lou tia, ahi tah beh a i man lou jiu ahi. Mi ja thei, ahilouleh mi musit thei a jong, hinkho a kin a kimang kha jin ahi. Tuni nikho hin, sangan banga Pathen manchah thei a hinkho i man uva ahile vang, koima musit ihi lou ding u ahi. Bible in asei bangin, leiset a mi musit hi jong leu hen Pathen in eichoisang uva, Pathen in phat khat tengle aloupina eimusah ding u ahi. Amasa a joh a i sei ma bang uvin, Pathen manchah thei kiti hi i vangphat nau ahi. Keiman ima talent nei hih jong leng, keiman Pathen in dingin ima peh ding nei hih jong leng, ahinla ei semtu Pathen ama ahin, hi, i bol thei ima nei hih jong leng, Pathen manchah thei a koma ahile, Pathen in ei manchah na ding ahe mama jingin ahi. Hiche jeh a chu tuni nikho hin, ima i bol thei lou jiu, ahilouleh neo i kisah jiu, keima di panna di ka um poi houbung sunga, ahilouleh society sunga ima panna di ka um poi ti louvin, Pathen manchah thei a i um ahile, Pathen manchah mi ho chu society a panna bei um pon, houbung sunga panna bei um pon, insunga panna bei um pon ahi. Ipi bola i hinkho chomcha i nei sung u hi, panna bei, ahilouleh mi musit na hinkho i man u ham iti ahile, Pathen manchah thei lou a hinkho i man jiji u ahi. Tuni hin, hinkho chomcha i nei sung u hin value neitah in mang u te. Hiche value inei theina ding u chu, ichung uva Jesu atou ngai in ahi. Sangan ima hilou chu Jesu jal a loupi ahi. Tunin jong ihinkho ima hilou hi, value nei hen, manpha hen iti ahile, Jesu achunga atou ngai in ahi. Hiche Jesu atou theina ding chun, kineosahna hinkho apoimo in ahi. Kineosahna beiyin Pathen manchah thei ihi pouvin. Thungaina, Pathen thu nitna, Pathen thu ngaina hinkho apoimo in ahi. Pathen thu ngaina beiyin Pathen in mi amangcha ji pon ahi. Chubana athumna, Pathen in aphat sia, Pathen akhatna akoi a, Pathen natohna hi athupi pen a akoi a, Pathen natong dinga kimansah a hinkho man angai in ahi. Hiche ho ibol teng leu, Pathen in ihinkho uva, i society sung uva jong value nei tah in eisem untin, i houbung sung uva jong iman u um intin, i insung uva jong iman um intin, hiti chun manlouva, hinkho manglouva, aman um tah a Pathen in ihinkho eimansah ding u ahi. Tuni nikho hin, Palm Sunday iman u toh kilhonin, sangan ima helou bon, sangan nunung pen bon, Pathen jal a aloupi thei le, eiho Pathen in eimangcha leu, ichan a iloupi ding u ham ti hi geldoh jing utin. Pathen manchah kiti hi nei le gou, chihna thepna sangin, Pathen manchah thei a um pa hi poimo jo ahi. Hiche chun Pathen manchah thei a um a, ihinkho value nei tah a, Jesu in ihinkho uva, ichung uva tousah utin. Sangan banga, mi lah a choisang, Pathen choisang thei dingin, pan la soh kei ute ti hi, tuni nilhah a chomcha iga sei thei u hintin, isei khel, isei vam le Pathen in eingaidam u hen lang, isei khah sun u chu Pathen in ichan cheh uva dingin phatthei boh peh tahen, kakipah e, chan tante.